Hello, family members. Aji kam dangor success hobole ase. Ki ase koile na, sai thaki de. Ami la etu dan ghor banai ase. Dan ghor, dan ghor. Sabi. Enika banai ase. Sikibi. Dan lagabo, chua khan ke bon kuri dibo, chua nagusibo, aro nijor bi shanti ase. Etu dan ghor bana laga alop tarika ase, aro etu alop pahar phale hi hobo lage de etu na. Ghor pra alop dur hobo lage. Ghor pra dur ahibole laga tu kinika ase koile, etu resident pra alop dur hobo lage. Sabi, etu resident ase, yate bathroom thakise, aro etu kitchen thakise, aro kitchen pra alop distance tu hobo lage. Kile mane ki ki hoile bi alop jui tu side hobo lage. Dan tu hoile sal te ekbar hi pai, ha? To etu phat ketia khotom hoise, enika dan tu napai tu na. Sal karne kini loi, kini kene rakhi loi. Etu para maiki, bacha, baba, ama, sob manu khan ke khilabole ase. Murgi khan ke bi khilabo, aro kuta khan ke bi khilabo, gauri bi khilabo, guru bi khilabo, sob kam ulai dan tu na. Etu nimite etu banai laga aji khotom hobole ase. Tina lagabo, piche te tokta lagabole ase. Tokta lagai dia piche te bera tu bamboo para kuribole ase. Etu yate tokta halibole ase, sabi. Tokta yate dibo. Aro yate side side te pura alop dur hoise, yate para alop, ki koi, etu kiba hobo, bamboo para bera lagai dibole ase. Aro yate darwaja uthibole step banai kene yate para, sabi etu